Perpulungen si ermeriah ukur, bujur sikataken, terutama kutujuken man bandu, Mama, i ja i bas wari enda kam enggo sikap ndungi kerja ade enda, Ma. Kam pe reh sehatna, ertambahna rejekindu. Bage pe man ade, selamat menempuh hidup baru, dekku. Aku spesi bare. Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan, sebab seh i bas paksa gundari enda berena denga gegeh ras kengasupen man banta guna nerusken lakon kerja adat senina kami. Terkhusus man kam, Mak Uda, selamat kam pejabuken agi kami enda. Sehat-sehat kam, ertambah-tambahna rejekindu terus ku lebena, bage pe man turang kami, kalau bisa secepatnya lah, biar kita meriah lagi gitu kan. Kalau bisa, beru Sinuraya enda buat, Turang. Gelahna malem pagi ate Karo ta enda natap bas surga nari. Terkhusus man kam, dekku, selamat kam njabuken bana. Kalau di dunia perjabun enda, susah senang sama-sama. Jangan nanti senang-senangnya aja, susah-susahnya, ah, udahlah, kam pikir gitu, nggak gampang. Nah, memang nggak mungkin, makanya dimungkinkan gitu kan. Ya, itu dia, Dek. Jadi kalau misalnya susah senangnya sama-sama. Bekasndu milih, ula pagi, la kenca kam cocok impal te, turikenndu ku mama enda, mbarenda pe labo kam jodohken. Bage nge ia, sebab aku pe bage. Labo aku jodohken. Jadi bas kami pe si bere me ngenca, bujur. Ya, bujur sikataken man Tuhan Dibata. Sempat denga kita pulung i bas Balai Desanta enda. Bage pe bujur ning kami man bandu, kam kalimbubu kami Sembiring mergana. Apai pe la ndobah lo pilihi kami. Jadi, pertama, tujuken man Bonita. Bonita, kam enggo erjabu teman. Adina erjabu kam enggo, ola kam pagi rusur pengeranandu e, rusur bagi si enggo-enggo ya. Man perubahan pengeranandu e, teman. Jadi tare nandenta pe, kai nina nandenta, rusur kudah bantahndu. Jadi nandenta sisada nari. Jadi kena dua. Mbarenda tadingken bapakta. E makana, ntah i ja gia kam pagi erkuta, ntah jo Kutacane gia kam pagi erkuta, ola kam pagi lupa ertelepon man mamakndu ya. Jadi aku pe bage, kutujuken man nande Bona. Nande Bona, mulai erjabu ningen agi kami lah ningku, man bangku kal kap kam sungadu-ngadu, Nak. Kai pe bage turikenndu man bangku, enda mama jumpa. Kam nge enda kerina ndadapsa nindu. Adi pikirken dah kam, labo kap kami anak berundu. Erkiteken maka kami anak berundu perbanken bapa Bona mbarenda, banna tenadingna kalak Meliala Deli Tua Kuta. Jadi anak kalak Meliala Deli Tua Kuta, kami anak beruna. Kami ngerkep dahinna kerina. Jadi perban kam mbarenda enggo ban bapa Bona tadingna mbarenda jenda inganna mama kami. Jadi reh mama kami, reh kena ku rumah. Sampati kami nak nindu. Banci ningku. Jadi dah kam enda pe rebih nari nak. La erlatih-latih teman. Lanai aku tunduh. Baluti cimpa e nak nindu kubaluti. Asa kai buena nande Bona sekalak ngenca aku teman. Jadi enda, kai kal pe pagi, ola kam mbiar-mbiar pagi nari nuruh kami, anak. Gia bapa Bona lanai rumah nande Bona. Natap pertendinna bas kemulian nari, Nak. Tatap kena kal ia nande jumpa nande Bona enda, Nak. Ai maka bage beluah. Beluah terina nande Bona nande beluah aku. Maka kam pe bage e Bona. Kai si tibik nindu aku. Enda pagi. Nandendu ngenca sisada rumah. Adi kai nina nandendu ola kal pagi bagi si enggo Bona. Megogo kal ateku rusur pengerkep kena man mama kena e Bona. Maka bage embona man perubahan. Ola nari sergang-sergang kai nama makan raya si sada rumahku. Maka bage embona. Entah la naik, entah lawes gia pagi agindu ku kuta. Kuta jah, kam nari ngenca pagi dua-dua ras mamakndu. Enda kam pe bakal lawes erdahin nindu. Lawes gia kam pagi erdahin. Ola kam pagi lupa ertelepon mamakndu. Uga pe kal ketahanken mamak kena bon. Kitik denga kal kena mbarenda tadingken bapa kena. La tehna wari terang wari gelap. Ngukep kena gelah nggo sekolah kena kerina. E maka bage embona ya, kam sintua. Menggo bonita, keleng mama ya. Ola perobahi pengenan adi da. Ola nasa kau sergang lu mama lu enda. Kuah atena. Ngambur kena iluh si gedang-gedang wari. Makana bage me anggo ya. E maka bage me. Nina kami man bandu kam kerina kalimbubu kami. Apai pe la erndobah. Bage-bage me aku pe lo gelah ngerana tibar-tibar, bage, bujur. Ras senina kami, senina i ja kam enggo buat beru Milala, adi lit pagi dahin-dahin kalak Milala, lebenlah kam suasa kami. Sikeleng-kelengen kam duana, i ja pagi ertenah Milala Taneh Serban nari, mejingkat kam reh, aku pe si bahan ngerana, bujur. Bujur ninta man Tuhan. Jadi perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Enda aku lebe petandaken lah lebe man impal kami. Mungkin kamu nggak kenal ya. Ah, siapa itu, siapa itu gitu aja kan. Jadi gitu juga sama Situmorang. Jadi khusus ama kam, impal kami ras senina kami Situmorang. Mungkin semalam kan? Semalam apa kemarin? Saya juga nggak tahu. Kapan kalian pasu-pasunya? Belum. Oh. Oh ya, belum. Belum kata bibi ini semua ini. Si Tekang ini semua. Jadi ya mungkin tadi udah banyak kata nasihat, kata motivasi buat kam dua-dua, ya kan? Jadi ini bukan untuk, artinya bukan untuk bentengin gampang rubuh, bukan. Ini buat kokoh rumah tangga. Jadi selamat man kam mami kami pe. I bas kam enggo njabuken impal kami enda, sehat-sehat mejuah-juah kam mami. Jadi sitik kal lit kuakap rongketna ukurku ya, tapi mungkin tah bageken kebiasaan jenda la kuteh. Man kam mama, mami, bage pe nina turangku, mama, situhuna aku kadang lanai kubeluh belaskenca bas ja ningen. Jadi enda situhuna kal. Kami Gunung Manumpak, anak berundu, si nai nari ikatakenndu, kam adi la reh Gunung Pulu Babo, Gunung Manumpak, tidak bisa dilaksanakan runggu i Seri Nembah. Tapi endam kami. Jadi kuidah i bas paksa enda, mama, mami, impal nina turangku, mindo kami, sebab kai pe ningen kami anak berundu. Kami berpedoman nge man bandu, kerina kam kalimbubu kami, apai pe la kam erndobahen Milala mergana. Kuidah jenda mindo aku, i bas dahinta enda persada-sadalah arihndu. Kai pe si terjadi, kami beberendu ndeher jenda. Terem beberendu kami jenda. Gelah namin kami anak berundu, i bas dahin-dahin, i bas kam kalimbubu kami Milala mergana. Ula min tempa-tempa kami enda bagi anak ayam kehilangan induk, nggak tahu arah ke mana. Jadi Mama, Mami, enda pe megogo situhuna ateku man bandu. Mama, kuidah. Piga-piga kali aku ngerana. Mama, Mami, adi man bandu, kerina kalimbubu kami, pe teridah kal la beluh, Mama. E maka mindo kami, anak berundu, Pulu Babo mergana, khusus Gunung Manumpak nari, Mama, Mami, Impal, nina turang. Persada-sadalah arihndu, Mama, gelahna ula kami teridah la beluh anak berundu. E makana. E ngenca. Pemindon kami, anak berundu, Mama, Mami, sehat-sehat kam kerinana. Bage pe man kam impal kami si njabuken. Jumpa kam si nangkih mayang ras si nutu cimpa. Menggunak ya. Situmorang mergana, kita sama. Kita, posisi kita di sini sama kita. Biar kam tahu ya. Jadi, enda me kata belas ibas kami nari, anak berundu. E makana sekali nari mindo aku man bandu, Mama, Mami, kai pe dahin-dahin bas kam, ula kam lupa man kami. Ras kita arih-arih, adi arih-arih kita, kai pe la lit si metahat. Jalan mulus terus. Enda kuidah sada jah, sada je, e megogo ateku. Ikuala mamaku enda, kuala mamiku enda, ateku. Ula min, sebab si ban la bage ajaren bapa man kami. Aku berusaha aku ngarak-ngarak kam kerina kalimbubu, seri kam kerina kuidah. Keleng kal ate kami. Jadi uga nin kami keleng-kelengi kam, adi kam pe kari sada jah sada jenda. Enggo latih kal akap kami, Mama, Mami, kam kerina. E makana, enda me, enda me kata bas kami nari ya. Enda, sikataken bujur lebe man Tuhan, sebab banci denga kita pulung i bale desa enda. Jadi kami tergelar anak beru Milala si reh Sernembah nari, ngatakenca mbue bujur man senina kami, man teman kami sendalanen si lit bas Kuta Deli Tua enda. Melala kataken kami bujur, sebab enggo dahikenndu dahin kami, sibalona kami kin dahikenca. Jadi kami kerina tergelar anak beru Milala Sernembah nari ngatakenca mbue bujur man bandu. Bage pe man kam kerina kalimbubu kami, mungkin akapndu kurang penuturi kami kam, tapi harus siangkandu, ija taneh si perjak, je langit si jujung. Jadi la banci ukurta si pedalan. Jadi ningka kami anak berundu ngatakenca, mbue mindo maaf man bandu, mungkin lit kekurangen-kekurangen si ban kami. Si enggo aturkenndu man kami jah nari la bage pedalanken kami. Jadi enda labo kami kurang penuturi, harus si tehndu, ija taneh si perjak, je nge langit si jujung. Jadi ja inganta bage kita maka enggo banci. Kami bebas anak beru, bage bo ngenca ngerana, mbue bujur. Ya. Perpulungen si mehamat, sihamati kami kam puang kalimbubu kami melala mergana, ija ibas paksa enda enggo seh panggung man kami anak beru menterindu. Jadi man bandu, khususna tekang, ija enggo melala pedah ntah ajar, kami nambahi ja sitik nari ngenca. Man bandu tekang, i bas perjabunndu, praktekna nari ngenca melaksanakendu. Adi akap kami anak beru menteri i bas jabu melala mergana, reh kam ku Serinembah maka idah kami kuga praktekna. Lang la kam tandai kami tekang. Bage ia. Lang la pagi merga Situmorang e Serinembah. Adi la bandu. Em jabu jo, bas aku nari bujur ras bujur, bujur. Man adek kami Bonita, selamat menempuh hidup baru, Dek. Ula kam rubah-rubah dia. Sangap mencari, panjang umur, murah rezekindu. Man adek kami Bona. Lampas jumpa tendungenna, turang. Gelah teriahen kasih ban bagenda. Man mami, Beru Karo, selamat kam pejabuken adek enda, Mami. Sehat kam, panjang umurndu, Mami. Man mama kerina ras mami kerina. Adi banci mami, mama si nterem, persada min arihndu, pas bagi kata bapa enda ndai. Kami pe natam nato latih ka kami, Mami. La pernah lit pemindonku kai pe bandu. Ersada ban arihndu, mama mami, siajar-ajaren kam kerina. Aku pe si barem jangrana, bujur. Terima kasih buat Bapak Gembala yang telah memberkati anak kami tadi. Begitu juga kepada semua keluarga yang datang dari Sembiring. Ini kami dari keluarga Situmorang. Ngataken bujur man bandu kerina mulai das nari seh ku teru. Enda arah kami keluarga Situmorang. Bujur turang, bage pe ma, mami kerina, bujur man bandu. Ison ito, boru na pitu pulu ito, hami mandok mauliate do tu ho. Ala ni aha ibagas hahuranganmi cara pasahathon tu hula-hula dohot tu hami Situmorang na dong i Deli Tua, boi do tetap acara on mardalan lengket berek hami. Dah. Senakini begitu banyak saya lihat nasihat dari puang kalimbubu, dari kalimbubu semua. Begitu juga anak beru, sangat-sangat cantik cara menasehatinya. Dikasih nasihat yang baik, pengarahan. Saya melihat itu luar biasa itu, betul. Karena itu saya dengar tadi orang itu ngomong, gak ada cara penyampaiannya dengan secara pas. Begitupun secara penyampaian itu, orang itu bersiap datang. Lihat itulah coba. Begitu bersedianya orang ini datang ini. Hah? Saya sangat heran itu, betul. Kalau di kampung saya ada Karo kayak gini cara ngomongnya, satu pun tak datang. Lebih enak ke ladang katanya. Betul. Jadi di sini dengan omongan dari kalimbubu tadi semua, kalian dengarkanlah. Kalian jalankanlah apa yang diminta mereka itu, betul. Begitu juga permen kami si Bonita, anak kami si Aldimar, Bonita, Aldimar, kalian dengarkan apa nasihat dari kalimbubu tadi semua, mama, siapapun semua itu, kalian dengarlah, anakku. Kalau dia ada di acara adat Karo, ikutilah adat Karo itu. Ada di acara adat Batak, ikuti. Bukan kami bilang harus ke Batak semua, enggak. Ya. Apa yang telah dikatakan orang itu tadi sebenarnya semuanya yang bagus, betul. Dari ujung langit sampai ujung tanah itu loh. Udah dibicarakan tadi semua. Saya sangat heran, kok sangat bagus sekali loh. Ya, kalian camkan itu ya, Nak, ya. Di mana pun kalian tinggal, Mama ini jangan pernah kalian lupakan ya. Tetap kalian, ya, kalau nggak bisa datang, paling sedikitnya bel dia sikit. Pas waktu tidur bel, biar terbangun dia, biar cepat ke pajak ya. Bagenda arah kami cakap marga Situmorang. Sekali nari kami arah keluarga Situmorang man banta kerina, enda undangan kami man bandu kerina i bas acara pesta kari tanggal 20 i Kota Cane. Gelah ras-ras kita kerina ku jo, gelah meriah ka jo pesta ndai. Bujur.